On bèl bonjou tout moun, an jòdi vandrèdi 4 aou 2023. Nou ka bout épi lèson niméwo 6 la, mistè a lévanjil la. Nou adan jòdi jou pou alé pli lwen. Nou pa kay lwen, men nou kay lwen an menm tan. Nou ka sonjé pasaj la kè nou gadé adan lèspri an nou la, Éfézyen 3, vèsé 20 é 21 la, nou ka wouli'y. Pou lòs, pou sila ki pé fè, pa pisans la ki ka aji andidan an nou, onlo pasé tou sa kè nou ka mandé, oben sa kè nou tini an lidé an nou, sé pou'y glwa la, adan légliz la, é adan Jézi Kris, pou tout sé jénérasyon la, pou sé syèk tan la, pasé sé syèk tan la, sé sa menm. Annou di Papa mèsi pou tout sé lèson la kè nou ja vwè la. Papa, mèsi anpil pou tou sa kè nou vwè tou sé dènyé jou la sa, é tou sa osi kè nou ja étidyé dépi kè nou koumansé aprann dè vou. Ban nou ankò plis jòdi la, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Pou sila ki tini liv a Ellen White la, sé Lévé nouvo la, adan Trajédi a sé syèk la, li sa kè i ékri. Pran tan a zòt li. On kèsyon. Ki mannyè kè nou pé aranjé sa, an pé di nou pé ajisté sa, kondisyon èspirityèl an nou la sa ki diminyé, é tèks la sa kè yo ban nou la, adan Éfézyen 3, vèsé 14 a 19 la, ki ka palé nou dè tou plen lakonésans an nou la, kè nou tini favè la dè trapé. Ki mannyè kè syèl la pé pran sa an kont? Ki mannyè kè i pé pran nou an kont? Nou tini tout sé grad èspirityèl la é tan la pou kè nou pé grandi an gras. Lè ou vwè kè nou pa konkrétizé sé okazyon la sa, apòt Pòl la, i pa ékri sé mo la sa pou choké nou, pou kouyonné nou, oben èspwa é nou ké vit dépité adan sa kè nou ké viv. I maké sé mo la sa pou montré nou kè nou pé é kè fo nou, si sèlman nou vé divini érityé a wayòm a Bondyé. I maké sa pou sa, kè nou pé, fo nou divini érityé a wayòm a Bondyé. Ki mannyè kè nou pé travay ansanm èvè Bondyé? Si nou tini on èkspéryans ki diminyé, nou tini lakonésans a tout sòt dè grad krétyen, é nou dwèt èt chèché konprann èspirityèl la sa ki ka antré an fondas a sé biten a Bondyé la, kè Sényè la vé kè nou tini. Ellen White ka ékri adan The Advent Review and Sabbath Herald, ki sòti an òktòb 1889, dé mo la sa. Èskè nou ka kwè vrèman adan sa ki maké adan Bib la? Èskè nou ka vrèman kwè kè nou pé rivé a konnèt Bondyé? Kè nou ka vwè anba zyé an nou adan sé tèks la sa? Èskè nou ka kwè kè chak mo i ka sòti dè bouch a Bondyé? Èskè nou ka kwè sé pawòl la kè sé pwofèt la di é sé apòt la pa Jézi Kris? Jézi Kris ki ka bay tout limyè é tout bénédisyon, ki ka rété la, ou vwè, ki tini tout richès é ki pa ka manké dè ayen. Èskè nou ka kwè pou bon an Bondyé é an Gason a'y? Nou ka kontinyé épi dòt kèsyon pou nou sa médité, pou fè tèt la, pou fè lèspri la réfléchi. Fè yo kontré sé doksoloji la ki tini adan Éfézyen 3, vèsé 20 é 21 la, épi dòt doksoloji ki adan Nouvo Tèstaman la, kon Women 11, vèsé 33 a 36, Women 16, vèsé 25 é 27, Filipyen 4, vèsé 20, 2 Pyè 3, vèsé 18, adan dézyèm pati la, Jid 24 é 25. A ki sé lézòt tèm la é sé lidé la kè sé pasaj la sa ka mèt douvan? Ki mannyè pou nou twouvé nou adan mannyè dè louwanjé é dè adorasyon kè sé pasaj la sa ka mèt an limyè? Analizé yo, konparé yo. Dè tèm grèk la, pleroma, ki vé di, an fransé, plénitid, kè Pòl ka palé adan Éfézyen, Éfézyen 1 vèsé 10 é 23 la, Éfézyen 3 vèsé 19 la, Éfézyen 4 vèsé 13 la. Dapré zòt, poukisa lidé la sa i enpòtan pou Pòl? Adan tout sé aksyon divin la kè Pòl ka louwé adan Éfézyen 3, kilès la ki ka enspiré zòt plis la é poukisa? Pòl, i ka fin prèmyé mwatyé a épit la pa menm mannyè la kè i koumansé la, Éfézyen 1 vèsé 3 a 21 la. Ki mannyè? Épi dé pawòl a lapriyè é pou louwanjé. I adan on lakontantman kè i pé pa kaché dè pwisans a Bondyé, ki la adan lavi a sila ki ka kwè la, é sa sé pa Kris, é pa Lèspri la. Éfézyen 3, vèsé 16 jis vèsé 21 la. Ki mannyè pou nou fè pli byen ankò èkspéryans a pwisans la sa adan sé lavi an nou la? É kon Ellen White maké adan sa kè nou sòti li la tibren pli ho. É wi, onlo bèl kèsyon, fò nou viv yo. Nou ka bout konsa é nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil pou lèson a tout simenn la sa. Kè an mwen ka débòdé dè lakontantman. Kè an mwen ka débòdé adan tou sa kè mwen li la, paskè an ka vwè kè ou pé plen nou dè vou. Wi, ou pé ranpli nou. É fò nou débòdé pou ba sé lézòt la sa kè nou risivwè la, pawtajé, di kè zòt osi zòt pé trapé sa. Antré adan plan la, pa tiré plan. Annou alé jwenn Jézi Kris, paskè Jézi Kris sé lavi, sé sa menm, sé sa menm.